Mensen, goedendag. Mi e bari ala sma odi. Nownow de, a lobi kondre fu wi, wi e si dati. A kondre fu wi, wi de ini bruya nownow. A lobi kondre fu unu de ini bruya. Nownow de, wi e si dati. A pina a kon hebi ini a kondre nownow. Na omeni sma e pina. Den sma no sabi san den mu du, san den mu du nownow fu overleef. A pina san e naki den sma nownow a hebi. A pina san e teki den sma nownow de a hebi. Den sma no man overleef a pina disi. Na ala gado dei a pina disi e kon moro tranga. Na ala gado dei a pina disi e kon moro hebi gi den sma. Ma yu sabi san na a moi fu a tori? Te mi luku bepaalde politiki man, te mi luku bepaalde politiki sma, a fasi fa den e du politiki, dan mi kan taigi yu dati mi feni tak' a tempo fu bepaalde man fa den man e du politiki sani a swaki. Yu no e yere den man, yu no e si den man. Den man no e kon taki wan sani noiti. Noiti yu no e yere den man. Mi no o kari sma nen. Yu sabi, mi no o kari sma nen. A no de fanowdu fu kari sma nen nownow. Ma bun furu politiki man, te a sani e teki faya, dan yu no e yere den man. Yu no e si den man. Den no e kon taki. Dati wani taki den man dati, den man swaki a ini a politiki. Mi no man taki a sani dati tra fasi. Mi no man taki a sani dati tra fasi. Baala Apasi, gaantangi fi yu. Neefje. Neefje, Baala Apasi, gaantangi fi yu. A sikowtu bia, a neefje. Baala Apasi, bedankt, gaantangi fi yu. Gaantangi fi yu fu a big up. Yu sabi taki onkel, altijd mi de bezig e taki a tru. Winsi bepaalde sma no e wani yere a tru, mi na altijd mi de bezig e taki a tru. Omdat sanede mi de bezig e taki a tru altijd? Mi ben sori den sma dati den o pina. Èn mi ben taigi den sma dati mi no o pina. Mi dati noiti no o pina. Omdat mi abi mi paisa. Mi abi mi paisa èn mi noiti no o pina. Mi de anga paisa, mi lai anga paisa. Mi noiti no o pina omdat mi abi mi paisa. Nownow, a moni fu wi, dan a moni fu wi booko saka te na gron. Èn mi ben sabi dati wi o pina, èn na daarom mi ben e bari den sma. Omdat mi ben sabi tak' wi o pina, a daarom mi ben e bari den sma. Wan nownow ala den sma skeer, den no abi moni. Den sma skeer nownow, den no abi moni. Èn na a moni di den sma no abi, na a sani dati e meki den sma e kusumi. Èn mi ben bari den sma dati wi o pina, mi ben sori den dati wi o pina, ma den no ben e bribi. Den no ben e bribi. Nownow na mi abi den moi uman, na mi abi den moi vrouwen. Omdat a sani na paisa e taki. Mi te mi e go fanga meid, te mi e go fanga uman, mi no e go fanga uman anga tra sani. Anga paisa mi e fanga meid. Praten en paisa. Je moet paisa hebben en je moet praten. Mi na so mi e fanga uman. Mi no e fanga meid anga no wan tra sani. Mi no mu kori no wan sma. Mi anga paisa mi e fanga meid. Na paisa. Yu mu abi paisa fu e gi den meid, dan yu kan fanga den meid. Efu yu no abi paisa, efu yu skeer, yu no man fanga no wan meid. Mi nanga praten anga paisa, a so mi e fanga den sma. Èn san yu denki e psa? Mi ben sori den sma disi tak' wi o pina. Mi ben bari den omeni leisi, mi sori den dati wi o pina, ma den no ben e bribi. Den sma no ben e bribi. Di mi ben e sori den dati wi o pina, den no ben e bribi. Nownow de, 100 SRD srefi den sma no abi. Terwijl mi, mi moni san mi abi na bangi, a moni dati mi e nyan en te mi dede, a no kaba. Mi e nyan a moni san mi abi na bangi. Mi e nyan a moni dati te mi dede, a no kaba. A bril dya. Na esde mi go teki a bril disi. Èn a bril disi na wan gezondheidsbril dya. Efu mi taigi yu omeni a bril dya e kost, yu no o bribi, yu o taki na lei mi e lei. Ma efu mi taigi yu omeni a bril disi e kost, na wan bosbril de dya. Na wan gezondheidsbril. Wan, ala sama sabi san na gezondheidsbril. Èn gezondheidsbril na diri bril. Gezondheidsbril no bunkopu. Èn nog bijna wan bos de dya. Yu sabi omeni moni a bril disi e kost? Bun furu fu den sma san e wroko ambtenaar wroko dya. A sma e wroko heri yari, a no man bai a bril disi. Heri yari a sma e wroko, a no man bai a bril disi. Gezondheidsbril, na buitenland a bril disi komoto kon. A den man fu Ninon, Ninon no, Ninon, na den man dati seti en gi mi. A no reklama mi e meki gi den man, mi nái meki reklama gi den man, ma na den man dati seti a bril disi gi mi, Ninon. A bedrijf dati na wan bedrijf, groen, a kleur fu den na groen, et cetera. Na den seti a bril disi gi mi. Di mi ben go marki mi ai, di mi ben go marki mi ai, dan omeni sma ben, den man ben weri wan sortu sani gi mi. Den man ben weri wan sortu, mi no sabi fa den e kari a sani dati nen. Ma den man ben weri wan sortu sani gi mi di mi ben go marki mi ai. Da mi meki wan foto. Da mi share a foto dati. 1000 sma share a foto. 1000 sma share a foto dati e teki kik. Ma mi no e span te sma e teki kik, mi no e span anga den sani dati. Te sma e dreigi, e teki kik, mi nái span anga den, den sani dati nái du mi niks. Mi nái span anga den sani ape. Efu wantu sma e dreigi, e teki den kik, den mag teki den kik vrij. Lachen is gezond. Solanga den no tyari en kon tapu mi tijdlijn. Omdat mi nái teki kik anga skeerman. Mi nái teki kik anga wantu skeermeid. A sani na paisa e taki. Efu yu no abi paisa nownow. Nownow de, yu sabi omeni sma no abi wan 100 SRD? Yu sabi omeni sma no abi wan 200 SRD nownow? A sani na paisa e taki. En daarom, a ini a politik, a ini a politik tok, da mi sori un kaba taki a ini a politik. Mi analyseri omeni man kaba luku a ini a politik. Mi na o kai sama nen, ma bepaalde man a ini a politik. Mensen, den man swaki ere. Bepaalde man a ini a politik, den man swaki. Den man swaki echt. Mi abi fu de eerlijk tegen den sma fu mi. Mi lai nanga followers. Mi achterban bigi. En mi abi fu de eerlijk tegen den sma. Want den sma sabi taki Miranda, te a sani e leti faya, da Miranda e kon taki. Te a sani e teki faya, da Miranda e kon taki. Ma bepaalde man, den tra man, bepaalde man na kibri den man e kibri. Den man na kibri, den man e kibri. Den man e frede fu kon taki. Luku a yuru di a sani ben miti. A yuru di a sani ben miti mevrouw. A yuru di a sani ben miti mevrouw, fa den e kari a sma disi? Mevrouw Asawini. A yuru di a sani ben miti mevrouw Asawini. Di a sani ben e teki faya. Na Miranda wawan ben e taki. Na Miranda wawan ben e yepi Asawini e taki. A yuru di a sani ben e teki faya. Pe ala den tra politikman ben de? Ala den man ben e kibri. Ala den man ben e dok. Dus nownow de, te yu luku a politik sani fini. Mi nái kari sma nen, no wan sma no mu lei gi mi. Mi no e kari no wan sma nen. Suriname heeft meer dan 15 politieke partijen. Ma mi kan taigi wi dati, te mi luku a sani fini, mi si kaba nownow dati bepaalde man a ini a politik, den man swaki echt. Den man swaki a ini a politik. Den man no e durfu kon taki. Den man e frede. Den man e kibri. Uman anga man, sowel, den e frede. Den man e frede, den man no e durfu kon taki. En mi no e du politik sani anga frede. Mensen, a internet e stoor. A internet e stoor. Dus mi no o meki en langa. Nownow mi de te, mi de bun fara nownow, te na Javaweg mi de. Ala sma mag sabi pe mi de. Na Javaweg mi de, mi na wan Japanese sma fu mi, wan moi Japanese vrouw. Te na Javaweg. Mi go luku wan Japanese vrouw, dus na dape mi de. Mi nanga a sma o go teki wan kik. Yu sabi, te yu abi paisa. Te yu abi paisa, da yu anga ala umasma e teki a kik. Nownow na te na Javaweg mi de. Mi e go teki wan moi Japanese vrouw, mi nanga wan Japanese vrouw e go teki a kik. A Japanese vrouw dati mi e tyari en go banda te a banda. Yu sabi, a sani na paisa, mi a sani na paisa yu mu abi, yu mu abi paisa plus yu mu e taki bun, da yu e fanga den sma. En mi anga paisa mi e wroko. En mensen, ik heb net al gezegd, een aantal mensen, bun furu man san de ini a politik, san e du a politik sani. Suriname heeft meer dan 14 politieke partijen. Bun furu fu den man ini a politik, uman nanga manengre. Uman nanga manengre. Den man swaki ere ini a politik sani, den man swaki. Bijna mi kan taki, bepaalde man, den man de teleurstellend, teleurstellend, den man swaki a ini a politik. Den man no e beweeg, den man no e du niks. Den man no e... Politik sani no e du so. Politik sani, mi no e kisi politik moni. Mi no e kisi no wan politik moni. Mi no e kisi lanti moni. Mi na mi eigi paisa mi abi. Mi no e kisi no wan politik moni. Daarom no wan man no e kon sori mi neks. Mi e wipi wan yesi klap fingi a doti towe. Mi e wipi wan yesi klap fingi a doti towe. No wan man no e kon sori mi neks. No wan man no e kon taigi mi. No wan man no e kon proberi fu tapu mi mofu a ini politik. Mi no e nyan politik moni. Mi no e kisi politik moni. Èn daarom mi e taki san mi wani a ini a politik. No wan man no e gi mi moni. Mi abi mi eigi paisa. Mi na mi eigi paisa mi abi. Paisa hai, aurat hai. Paisa na, aurat na. Mi abi mi eigi paisa. No wan makaku, no wan King Kong, no wan babun no e kon sori mi fa mi mus taki, fa mi mus du politik sani. Mi no e kisi politik moni. Mi eigi paisa mi abi. Èn bun furu fu den man disi, fa i si a kondee fu u kon tan so. Fa i si a kondee fu u kon tan so, na door a gedrag fu den man. Na door a gedrag fu den man. Èn te i luku den man bun a ini a politik, dan yu e si nownow de taki bun furu fu den man. Fredeman nanga frede uman den lai a ini a politik. Fredeman anga frede uman den lai a ini a politik. Mi nái kai sama nen. Mi nái kai na wan partai nen, dus un á mus lei gi mi. Ma fredeman anga frede uman den lai a ini a politik. Èn den sma dati, mi no man wroko na yu ondro. Efu yu e frede sani, i no man taki, i no e durf taki mindri a pipel. Mi no man wroko na yu ondro. Ala den fredeman san e frede fu du politik sani, e frede fu taki. Un luku Miranda, mi de wan tijdje kaba tapu a sociale media. Mi de wan tijdje tapu a sociale media. Dan un luku mi followers san mi abi. Un luku mi aanhang san mi abi. Un luku mi achterban san mi abi tapu a sociale media. Dan un go luku du fu bepaalde politikman. Bepaalde politikman, den man no doro niet eens 5000 followers. Den man no doro niet eens 6000 followers. Den man no doro niet eens 12.000 followers. Den man no doro niet eens 15.000 followers. Dan i go luku omeni followers mi abi. Mi abi pasa 40.000, bijna 50.000 followers san mi abi. San mi bow kon tapu eigen titel. Mi bow kon tapu eigen titel. Dan efu yu abi 5000 followers, yu abi 2000, i no abi no wan follower. Dan mi no o kon arki san yu e taki tok. Yu mu wroko ondro mi. Na ondro mi yu mus wroko. Na so a politik sani e du. Efu mi lai followers moro yu, mi aanhang bigi moro yu, mi aanhang bigi omeni mal moro yu, dan yu mu wroko ondro mi. Na ondro mi yu mu wroko. Want na dati e teri ini a politik. Mi aanhang bigi moro yu, mi lai aanhang moro yu, mi politik aanhang bigi moro yu, mi followers san mi abi bigi moro yu, kande mi abi paisa moro yu srefi. Dati wani taki dan yu mu wroko ondro mi. Na ondro mi yu mu wroko. Na so a sani e go, a no wan tra fasi. Efu yu abi wan swaki slap model politik, efu yu abi wan swaki slap model politik, dan yu no mus denki taki yu o kon gi Miranda instructies of yu o kon soi Miranda fa a mu du politik sani. Efu yu politik model swaki, a slap, dan mi de na yu tapu politik. Politik, dan mi de na yu tapu. A so politik sani e wroko. Èn mi, mi e analiseri ala sani. Èn mi e si ala sani van tevoren. Èn mi nái nyan politik moni. Mi paisa san mi abi, mi e nyan mi paisa san mi abi te mi dede. Daarom, te wantu sma kon klef tapu mi tijdlijn, kon skrifi lawlaw sani, na blokeri mi e blokeri den puru. Meke den go teke den kiki wan tra sei. Son leisi yu abi wantu pikin motyo sma, wantu pikin motyo nanga wantu pikin slavin, wantu pikin motyo meid. Dan den sma dati, heri dei den e kari mi nen, heri dei den e tag mi ini omeni rommel fu den, dan mi e blokeri den, dan mi e screenshot den poti tapu tijdlijn. Mi na abi ten gi pikin motyo meid. Mi no e koi nanga pikin motyo. Den wantu pikin motyo meid e wani tag mi ini lawlaw sani. E go teki video. Dan wantu pikin motyo meid dan den e tag mi ini den sani dati. E bewerk mi foto ini den sani dati. Wantu pikin motyo sma, dan den e tag mi, e kari mi nen. Den sma dati, mi na abi ten gi den sma dati. Na blokeri mi e blokeri den puru. Mi e blokeri. Omdati den sma dati den skeri, den na abi moni, den na abi paisa. Den na abi moni, den na abi paisa, dus mi na abi ten gi den sma dati. Na blok mi e blokeri den puru. Èn te den basi fu den sma dati sende den taki, go fuferi Miranda, go klets Miranda. Dan den e de dati sei, dan den e tag mi tapu den tijdlijn fu den. Den e skrifi omeni sani tapu den tijdlijn fu den. Tapu wi tijdlijn dati un mag teki wi kiki, un mag du wi sani tapu wi tijdlijn dati sei. Ma un no mus tyari en kon na mi. Efu yu tyari en kon na mi, dan mi o blokeri yu, dan mi o screenshot yu poti tapu mi tijdlijn. Mi na abi ten gi pikin tyobo motyo meisjes. Mi na abi ten gi den sani dati. Mi na abi ten gi pikin tyobo motyo meid. Mi na abi ten gi den sani dati. Dus te un wani kari mi nen dati sei, te un wani tag mi, te un wani teki wi kiki, un teki un kiki wan tra sei. Wan tra sei un mag teki wi kiki. Ma un no mus kon poti wi a ini un sani. Den skeri, den na abi moni. Efu den basi King Kong no gi den wan pikin moni, den na abi moni. Efu den basi Bokito no gi den wan pikin moni, den na abi moni. Na den basi King Kong, den basi Bokito mu teki wan 100 SRD. Wan pikin skeri 100 SRD. Wan pikin skeri 200 SRD. Den basi mu teki langa gi den, noso den skeri. Mi, mi na abi basi, na mi eigi moni mi abi. Èn a no tide mi abi mi eigi moni. Daarom no wan man no e kon gi mi wan bigi taki. Mi e wipi wan yesi klap fringi a doti towe. Mi e wipi wan yesi klap fringi a doti towe. No wan man no e kon gi mi bigi taki. Mi abi mi eigi paisa, mi nái kisi politik moni. Mi no e nyan politik moni. No wan politik moni mi no e nyan. Mi no e wroko gowtu e pori a busi. Mi no e wroko gowtu e vernietig a busi. Te mi wani gowtu, dan mi e go bai gowtu. Te mi wani gowtu, dan mi e go na den Sneisi, dan mi e bestel gowtu fu 7000 euro. Mi e bestel gowtu fu 8000 euro. Mi e bestel gowtu fu 10.000 euro. Mi e bestel gowtu fu 20.000 euro. Dati na te mi wani bai gowtu. Dan mi e go bai. Ma mi no e wroko gowtu e pori a busi. Mi no e wroko gowtu e vernietig a busi. Mi no e wroko udu e vernietig a busi. Mi no e wroko gowtu e pori a liba fu wan Dyuka. Mi no e wroko gowtu e vernietig ala den fisi, anga den meti, anga den sani di e tan ini a busi. Mi no e vernietig a busi. Noiti mi du a sani dati. Ma ala den man di e bla bla bla. Ala den man di e bla bla bla. Den man e vernietig a busi fu unu na Marowijne. Den man e vernietig. Plus den man na lantimoni den man e nyan. Efu lanti no pai den man, den man skeri. Den man no abi no wan koprosensi. Ma den man e bla bla. Mi nái kisi lantimoni. Mi no e kisi no wan koprosensi lantimoni. Mi abi mi eigi paisa. Èn mi paisa san mi abi, mi e nyan en te mi dede, a nái kaba. Na omeleisi mi taigi wi a sani dati. Mi paisa san mi abi, mi e nyan en te mi dede, a nái kaba. Èn mi nái du no wan ogri. Mi no e du ogri. Polisi, mi abi dri telefon. Ala mi telefoonnummers, den polisi mag tapu den afu, den mag luister den afu. Polisi ook tu, den man mag e achtervolg mi. Ala pe mi e go, den man mag e achtervolg mi. Mi no e du ogri. Mi na te a langa, dan mi go na bangi, dan mi go teke moni. Te a langa, dan mi go na bangi, dan mi go teke wan 1000 euro na bangi. Te a langa, mi go na bangi, mi teke wan 2000 euro na bangi. Te a langa, mi go na bangi, mi teke wan 3000 euro na bangi. Mi na so mi e wroko. Mi no e du no wan ogri. Polisi, den man mag tapu mi telefon afu, luister mi telefon afu. Plus den man mag achtervolg mi ala dei, 24 uur per dag. Mi no e du no wan ogri. Èn mi nái moksi nanga sma. Daarom, no wan man no mus bel mi. Mi no wani sma bel mi. No wan man no e bel mi. Èn mi nái teke telefon tu. Mi sma no e bel mi. Te yu bel mi, mi nái neem op. Te yu bel mi, mi no e neem op. Mi no e taki sani a telefon, mi no e neem telefon op. Efu yu bel mi, yu e bel mi te yu weri, mi nái neem op. Mi nái neem telefon op. Mi no e neem telefon op. Dus yere dya mensen, mi taigi wi net, mi e luku a politiek model ini a kondre disi. Mi abi fu sori den followers fu mi fa den sani de. Mi abi fu taki anga den followers fu mi fa den sani de. Bepaalde man model a ini a politiek. Bepaalde man a ini a politiek. Fu ala den 15 politieke partijen san un abi dya. Bepaalde man model a ini a politiek, den man slap. Den man slap. Den man swaki, yere. Mi e luku a sani e go, mi e luku a sani e kon. Bepaalde man model a ini a politiek. Den man slap, plus den man swaki, plus den man e frede. I no e yere den man, i no e si den man, i no e yere den man, i no e si den man. Den man e frede, plus den man slap. Mi kaba taki. Mi no e go a ini takitaki anga ala sma. A sani na paisa e taki, nownow mi de a Lelydorp. Javaweg, wan moi Yampaneisi frow. Mi e go teki a sma, mi e go chillen nanga a sma. Na paisa i mu abi. Efu i no abi paisa, dan i go dok, dan i tapu i bek, dan i go swen. Go swen a ini wan liba, want i skeri, i blut, i no abi paisa, dan i no mu kon fufeli Miranda. Efu i kon fufeli Miranda, na blokkeer mi o blokkeer yu. Mi no e go a ini takitaki anga skeriman, skerimeid. I no mu kon fufeli Miranda. A no den bun sma mi e taki, yere. A no den bun followers fu mi mi e taki. A no den followers fu mi mi e taki. A no den bun followers fu mi mi e taki. Den bun lespeki followers fu mi, a no wi mi e taki, yere. Wi, mi lobi wi dyolow. Mi lobi wi dyow. Ma mi e taki abra bepaalde wan tu pikin motyo meid san e wani tag mi a ini omen lawlaw sani. Yu abi wan tu pikin motyo meid. Den sma e wani tag tag mi ini omen lawlaw sani fu den. Wan tu pikin doti gogo, doti gogo, motyo sma e tag mi ini omen lawlaw sani fu den. Na tapu eigen titel mi e taki, yere mensen, dus mi mag taki vrij. Nownow na tapu eigen titel mi e taki. Dus mi mag taki vrij mi e taki. Vrij mi e taki anga den sma fu mi. Èn den sma fu mi, a no tide mi abi den na mi baka. A no tide den sama fu mi taampu a mi baka. A no tide mi abi den followers fu mi. A no tide den taampu a mi baka. Den lai, mi a mi e meke followers. Na mi e meke aanhang. Den lai a mi baka. Den bunbun sma fu mi, den bunbun followers fu mi, a no den mi e taki. Den sma dati, mi abi a lespeki gi den. Ma wan tu pikin motyo sma e waka e tag tag mi a ini omen lawlaw sani. E teke mi video e bewerk, dan den e tag tag mi. Kande den basi e sende den taki go fufeli Miranda. Go fufeli Miranda, yu o fende wan 100 SRD. Go klets Miranda, yu o fende wan 200 SRD. Lawlaw moni di mi e piiti towe. Lawlaw moni di mi o piiti towe. Bijna fa den moni disi de dya, na gewoon mi be kan piiti den towe. Ma kande efu mi piiti den, a moksi o kon lel kande taki ya Miranda piiti a moni. Dan a man beleidigi a moni. Dan a man o kisi wan buto, want Miranda piiti a moni towe. A beleidigi a staatmoni. Dan wi o gi Miranda wan buto fu a sani dati ede. I sabi den man disi gevaarlijk toch. Den man, anga den man disi ya sabi nooit. No, so a moni na gewoon mi be kan. A gewoon mi be kan piiti en nownow de towe. Mi e piiti en towe gewoon. Dus, de muizes en hoofdes. De muizes en hoofdes san e klets. Mi bali wi kaa. Mi Miranda. Mi de tapu wan tra level. Mi de tapu wan tra noto. Na tapu wan tra noto mi de. Mi no de nanga lawlaw sani bezig. Mi nái kisi lantimoni. Mi taigi wi kaa. Mi nái nyan lantimoni. Mi no de nanga lantimoni sani. Mi nái wooko gowtu e poli a busi. Mi nái wooko udu e poli a busi. Gowtu. Te mi wani gowtu, mi e go bai gowtu. Feit juwelier na Noord. I sabi omen kilo gowtu mi bai dape kaba. I sabi omen gowtu mi bai dape kaba. A Feit juwelier na Noord. I sabi omen gowtu mi bai dape. Te mi wani gowtu, dan mi e go bai gowtu. Mi nái wooko gowtu e pori a busi. Mi nái wooko gowtu e fernitigi a busi. Mi nái du den sani dati. Èn mi o sori unu wan sani. Mi taigi wi net kaa dati mi no de anga lolo taki sani. Èn mi nái go moksi anga skeriman anga skeriuman. A no den followers fu mi mi e taki. Ma den taa sama, den muizes en hoofdes, san e wani kon fufeli mi. Wantu pikin tingi gugu meid. Den e share omen sani dati den e teki. Skeri no kan den sma dati. Mi no de a den sma dati sani. A sani na paisa i mu abi. Nownow den Yampaneisi san mi e go teke. Mi anga wan Yampaneisi skati fu mi abi wan afspraak. Mi no wani taki tori, ma den Yampaneisi sma, anga den inheemse sma, anga bepaalde baka uman owktu. Ma den Yampaneisi sma, a fasi fa Gadu bow den sma dati anga den Ingii sma. Yu abi wan sani den e kai berinobol. Da a berinobol fu den sma dati toku, a swa soopu. A berinobol fu den sma dati a swa soopu fatu. Da berinobol, efu yu lobi gaan bigi soopu fatu berinobol, da na dape yu mu de. A den Yampaneisi anga den Ingii. Den Yampaneisi anga den Ingii, den tyai bunbunbun berinobol, gaan bigi fatu berinobol. Ma yu abi bepaalde baka uman gi abi bunbun. Yu abi bepaalde baka uman gi abi bunbun berinobol tu, gaan bigi fatu berinobol. A fatu te, wisi yu poti yu ana seefi, yu ana á man fu a sani dati san a bigi fatu. Dati a den Yampaneisi anga den Ingii. Ma yu abi bepaalde baka uman na so den bow tu. A no Yampaneisi anga Ingii wawan bow so. Bepaalde baka uman na so den bow tu. Ma den Yampaneisi, den Ingii uman anga den Yampaneisi, a berinobol fu den sma dati a fatu te. Wisi yu poti yu ana dape. Wisi yu poti yu ana dape, yu ana no man tapu a sani fu den sma dati. A berinobol. Èn na, mi lobi a sani dati toku. Mi á mu koli sama. Mi lobi a sani dati. Te mi si a sani dati da mi e wani law. Te mi si den berinobol dati da mi e wani law. Te mi si den berinobol dati, na ala a moni fu mi e teke, da mi fingi gi a sama taki mi go ya teke ala a moni ya, teke ala. A moni ya, yu mag abi ala a moni ya. A moni ya alamala na fu yu. A na a toobi omen dusu. A na a toobi omen dusu de dape, teke a moni ya, yu mag abi ala. Yu kan teke ala. Alamala yu mag teke. San mi e law gi den berinobol dati. Den berinobol dati. Mensen. Den man di no sabi den berinobol dati á sabi san den e misi. Oké mensen, ik ben klaar met praten. U ben kon gi wan pikin tori even, a no politiek sani u ben kon taki inhoudelijk. Mi no ben kon gi politiek sani inhoudelijk. Yu sabi mi anga den followers fu mi. A no tide u de bezig tapu a media, a no tide u e teke wi kick soms. A no ala yuru u e taki abra politiek sani inhoudelijk. Son leisi, wi abi fu teke wan pikin kick. U abi fu polo pikinso teke wan pikin kick owktu. Dati de fanowdu owktu. A sani na paisa e taki, efu yu no abi paisa, da na zomaar. Efu yu skeri yu no abi paisa, da yu mu tapu yu mofu. Mi taigi den sma omen leisi kba taki mi, mi no e pina fu paisa nooit. Èn mi, politiek moni, mi no e nyan politiek moni. Na jaren mi de na Saananka, mi nái kisi lantimoni. Neks, neks fu lanti mi nái kisi. Ma ala den taa sama anga wan bigi mofo. Ala den taa sama anga wan bigi mofo. Efu lanti no pai den, den dede toch. Efu lanti no gi den wan pikin moni, den dede, den no abi moni. Efu lanti no gi den wan pikin moni, den dede. Daarom den Ingii meid fu mi, den moi span Ingii meid fu mi, den Ingii anga den Yampaneisi. Boi, mi, un no wani yere tori. Mi abi wantu Yampaneisi uman. Mi abi wantu Yampaneisi uman anga wantu Ingii uman. San? Gado bow den sma disi bun yere. Ondoo seefi, den sma disi berinobol na so. Den sma disi berinobol. Dus te den sma disi weri den syatu jeans bruku tok. Te den weri den syatu jeans bruku. Dan na gewoon mi e taigi den sma taki luku a moni ya, teki ala a moni ya. A moni ya yu mag abi alamala. Den Ingii sma anga den Yampaneisi uman, Gado. Ma a no den wawan bow so bun yere. Yu abi omen baaka uman san bow so tu. A no den Yampaneisi anga den Ingii uman wawan bow bun. Un no meki grap. A no den Yampaneisi anga den Ingii uman wawan bow bun. Den baaka uman seefi bow so tu. Ma den Yampaneisi anga den Ingii uman, bepaalde Hindustani uman owktu na so den bow tu. Want mi sabi bepaalde Hindustani uman na precies so den bow. Ma den Ingii uman anga den Yampaneisi. San? Te yu si a berinobol fu den sama disi. A berinobol fu den sma disi tok. Te yu si en tok. Na gewoon mi e taigi, nkuya, ala a moni ya, a moni ya yu mag abi alamala, teki ala a moni ya. A moni ya, teki ala. Ma yu mu e gedragi yuseefi bun. Yu á mu e tyai a sani ya go paati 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 zomaar, want a beri no, a bol san mi e si dya, a beri no bol dya. Yu á mu paati en zomaar zomaar. A moni ya yu kan teke alamala, yu mag abi alamala. Gado bow den sma bun. Gado bow den sma bun. Ma yu abi Yampaneisi, yu abi baaka uman, mi e bedoel Ndyuka uman, gaan bigi moi Ndyuka uman, di bow so tu. Vooral den syatu molok wan. Yu abi wantu syatu molok Ndyuka uman, na precies so den bow tu. Den molok wan. Yu sabi den molok syatu wan tu, den so dekideki wan. A precies so den bow tu, den Ndyuka uman. Den srefi abi a bow dati tu, ma na alamala. Ma wan lo fu den abi a bow dati tu. Èn mi na den model de mi lobi tok. A den model de mi lobi. Te mi anga den model de miti, da mi e taigi den model, yu mag abi ala mi moni, yu mag abi. Omeni moni yu abi fanowdu? Alamala yu mag abi. Omeni moni yu wani, nkuya, yu mag abi alamala. Dati a te mi anga den sowtu model de miti. Mi e taki, omeni moni yu abi, nkuya, a moni yu mag abi ala. Fa a moni ya de ya, da mi e teke en, da mi langa gi, nkuya, yu mag abi ala a moni, teke alamala. Winsi omeni dusu a de, winsi na 20 dusu, winsi na 50 dusu, winsi omeni dusu, mi e taki, nkuya, yu mag abi alamala, yu mag abi. A dati na a libi. A dati na a libi. Oké, mensen, fijne dag verder, groetjes. Disi a no politiek san mi ben kon taki. Het was geen politieke onderwerp. Na wan soort kiek un ben kon prati nanga makandra even. Nownow a kondee nái daai bun. Mi hoop ala den bedrijven, ala den skoro, ala den bedrijven, ala den sma. Mi hoop alamala go staak volgens a wet. Meke den staak volgens a wet. Tapu wroko, poti wroko neer. Meke den poti wroko neer, na wroko den mu poti wroko, saka wroko, poti wroko neer. Volgens de wetten. Volgens de wetten den mu, ala den bedrijven, alamala mu poti wroko neer. Volgens de wetten. Da kande den man dya kan gwe na oso. Kande den man dya kan teke den sani, da den gwe na oso. Want a fasi fa a kondee dya e daai nownow. A kondee dya, a ta daai bunu. A kondee nái daai bun. Bye bye. Ciao. Odi. One love. Mi e go teke mi kiki anga mi Yampaneisi sma. Nownow de. Gadu yeepi mi. Mi anga wan Yampaneisi sma, wan Yampaneisi schatje. Fede wan Yampaneisi schatje. A no wan Yampaneisi schatje nomo mi abi, na omeni. Yu sabi den sama ya lobi a paisa tok. Èn solanga yu abi paisa, da neks no fout. Den sma disi, na a paisa den e luku. Yu mu abi paisa, plus yu mu taki. A pikin mati fu mi srefi doro. A pikin mati fu mi srefi di, a pikin mati fu mi di srefi doro. Wan pikin kotika boi den e kai Fabian Kastil. A man disi ben wani fii wan sani anga mi tok, mensen. Wan pikin kotika mati fu mi den e kai Fabian Kastil. Mi anga a man disi ben miti a Mongo. Mi anga Fabian Kastil ben miti a Mongo. Fabian Kastil, a man sori mi taki Miranda. Yere a man no, a man taki Miranda. A man taki Miranda, mi á be taigi yu taki mi anga yu o miti no, Miranda. Miranda, mi á be taigi yu taki mi anga yu o miti no, mi be taigi yu taki mi anga yu o miti. Wan pikin kotika mati fu mi den e kai Fabian Kastil, mi anga en miti a Mongo. Mi taigi a man taki Kastil, yere no. Mi sabi a baka nen Kastil. Èn mi sabi omeni fu den famii fu yu. Èn den famii fi yu den lobi yu. Efu yu bereken taki yu o kon fali mi aan, yu o poti den famii fi yu a gaan buduufu. Yu o meke den famii fi yu kee. Yu á mu teke a risiko de, baa Kastil. Yu á mu kon fali mi aan. Mi o daai bunbun mankei. Anga anu, anga futu wawan. Ná anga taa sani. Dus yu á mu teke a risiko dati. A so mi anga baa Fabian Kastil, u taki, u taki, u taki, a man taki we da a bun. Di na yu taki so, da a bun. Ma na tide mi be e lulu yu. Na tide mi be e lulu yu. Taki we bia Fabian Kastil. A so u mari yu wani fii wan sani anga mi. Want mi á du yu neks, mi á toobi yu. Noiti mi suku yu uman, noiti mi begi yu uman. A so u mari yu wani fii wan sani anga mi. A man taki: Miranda, mi be taigi yu taki mi anga yu o miti wan dei. Mongo anga mongo nái miti. Ma sama anga sama e miti. A so mi be taigi yu. Mi be taigi yu tok, Miranda, mongo anga mongo nái miti, ma sama anga sama e miti. Mi taigi a man taki: San wani taki a sani dati? A man taki: Mi be taigi yu taki busi anga busi nái miti, ma sama anga sama e miti. Keliki anga keliki ná e miti. Ma sama anga sama e miti. Mi taigi a man taki: Yere no, brada, baa Kastil. Kon u bai wan bii diingi. Kon u feegete a sani ape. Den sama fu mi anga yu e pina. Hii Kotika e pina. Heri Marowijne e pina. Kon u feegete a toobi sani, kon u bai wan bii diingi. Kastil luku a toli go, a luku a toli go, a taki: Mi be de kabakaba feti anga i kaa. Fa mi taampu ya, mi be de kabakaba feti anga i kaa. Mi á be kon a takitaki, a feti mi be kon. I meke en langa. Na tide yu e saanti mi. Na tide yu e saanti omen sama fu mi. Fa i si mi kon ya, a feti tapu mi be kon kaa. A kabakaba mi de fu feti anga i. Kastil e soi mi so. Mi soi a bia Kastil, mi soi Kastil taki: Bia Kastil, luku. Feti, a sani dati a no wan bun sani, u no mu feti anga useefi. I sabi? A fenti u kan teke kik, poolo anga useefi, ma wi á e feti anga makandra. Wan taa man bel mi kpeleng, noiti mi neem op. Baka dati a man e chat mi. Wan baala den e kai Jeff. Taki: Miranda, i meke a sani fi i langa, Miranda. I meke a sani fi i langa, mi o soli yu. Mi anga yu o miti, mi o soli yu. Mi go a Mongo taa dei, taa dei mi go a Mongo, mi anga a man miti, mi anga Jeff. Jeff taki: Miranda, yu á sabi mi no, Miranda? Yu á yee fu Jeff no? Na mi na a ogiiman a Mongo. Yu á yee fu baa Jeff no, Miranda? Jeff, na mi na a ogiiman fu Mongo. Ala sama e feele mi a Mongo. Mi taigi Jeff taki: Jeff, i si fa i bere bigi dape tok. I si fa i ede piiri dape. A pii ede fi yu anga a bigi bere fi i dape. Wan slag nomo mi e naki na a bee fi i de. Da i klari kaa. Dus kon u feegete feti sani. Mi nái feti anga sma. Kon u bai wan bii diingi, da u feegete feti sani. Jeff taki: Miranda, i be gi mi bigi taki a Facebook. Mi be kon reageer a i bericht. Mi be kon reageer a i bericht, sikiifi sani a i bericht. Ne i gi mi bigi taki. Jeff e soi mi so. Jeff taki: Mi be kon reageer. A man taki: Mi be kon reageer, reageer. A man nái taki reageer. A man no man taki a g tok. A man taki: Mi be kon reageer, reageer a i bericht. I be e taki wantu sani fu a regering. A regering, i be e taki sani fu a regering. Ne mi kon reageer a i bericht. Ne i taigi mi omen sani, Miranda. Wan man den e kai Jeff e soi mi so. Ná lei toli mi e taigi yu dya, a omen fu den man ya be e paamisi mi. Jeff taki: Miranda, i meke a sani fi i langa, mi anga i miti a Mongo tide. Mi o soli yu wan sani. Mi taigi Jeff taki: Jeff, wan gaan beeman, wan sowtu syatu man, wan gaan beeman. Mi taigi Jeff taki: Jeff, mi a no probleem man. Mi e taki mi politiki sani, ma mi nái suku trobi anga sma. Mi na mi politiki sani mi e taki. Èn mi nái suku trobi anga sma, èn mi nái nyan politiki moni, mi abi mi eigi paisa. Dus a sani di yu e suku dya, kon u libi a tori disi. Jeff taki: Miranda, i meke en langa, mi o soi yu. Mi o soli yu, Miranda. Mi taigi a man taki: Jeff, i si fa mi kon a Mongo ya? Mi á kon fu kon feti. Mi á kon fu kon feti. A taki: Miranda, i kon luku den sama fi yu a Bernarddorp, san i kon du a Saten? Sama sende i fi i kon a Saten? Yu á sabi taki na mi abi Saten no? A den sama fu mi abi Saten. Wi o soi yu, Miranda. Mi taigi a man taki: Baala, a wan uman mi kon luku ya. Mi anga wan uman abi wan relasi, ne mi kon luku wan uman ya. Mi anga wan Mongo meid abi wan sani, ne mi kon luku a sama ya, mi á kon a toobi. A man taki: Miranda, wi o soi yu. Mi taigi a man taki: Baala, kon u bai wan bii, da u diingi, da u feegete toobi sani. Mi á de anga feti sani. Mi nái feti. Mi no de nanga fetifeti sani. Mi no de a feti. Èn fa i de dape, Jeff, luku i bee, fa i bee bigi. Luku fa i fesi ede pii. Yu á poi taampu a mi fesi niet eens 1 minuut, want yu o weli. Dus kon u feegete a feti sani. Èn efu u wani feti, da u mu feti eerlijk, één tegen één. Of twee, of winsi twee tegen één. Ma i no kan taki na yu anga 20 man o kon fali mi aan, da wan no manengee. I no kan taki yu o kon anga 30 man kon fali mi aan, da wan no manengee. Kon u feti eerlijk fasi. Kon u fii wan sani eerlijk fasi luku. A man taki Milanda, mi be taigi yu taki mi anga yu o miti, Milanda. Wan man den e kai Jeff. Milanda, a toli di mi e gi yu dya. A sani span te Jeff taki, mi sa fon mi a man ya namo. Milanda, mi sa fon mi en namo. A man ati bonte, a omen sama e oli a man. Mi taigi a man taki Jeff, mi á sabi a man. A gewoon a man be e fali mi lastig na Facebook. Ne mi gi a man bigi taki. Dondro a man opo a mi tapu. Ne na a sani de ne a man paamisi mi. A di a man miti mi a Mungo, a man taki Milanda, mi o soi yu. Milanda, mi o soi yu. Ná tide mi e paamisi yu, Milanda. Mi taigi a man taki Jeff, luku no. Mi no de anga toobi toobi sani. Kon u diingi wan bii, da u kii a toli disi. A so mi taki anga a man, taki anga a man te a man taki a bun. Di na a so yu taki, yu abi ogii man gi mi, da a bun. Da mi o yee yu. Ma yu á mu du en moo. Den sani di yu be e du, den sani di yu be e taki. Mi taki ma Jeff, na politiki sani mi e taki. Noiti mi kai yu nen, mi á sabi yu. Noiti mi sabi yu, noiti mi anga yu miti. Èn den toli di mi e gi na Facebook na politiki sani mi e taki. Mi no sabi yu. Wan man den e kai Jeff, wan Kotika baala. A man taki Milanda, mi o soi yu. Wan taa man baka. Mi go luku wan mati fu mi na Likanau. Mi go luku wan mati fu mi na Likanau. Daabana. Daabana na mi mati. Daabana. A man dati be de meester, wan ontiman. A man e onti gevaarlijk. Da mi go luku wan mati fu mi na Likanau den e kai Daabana. Abana, Daabana. Di mi go luku Daabana. Da wan taa man be de ape, wan Bado. A Bado. A Bado, a man taki Milanda, mi anga yu miti tide. Milanda, mi anga yu. Beleke taki eda. Den man di wani feti anga mi, a no pikinso man wani feti anga mi yon. Den man ipi di wani feti anga mi yon. On politiki sani, neks mi no du den man. Noiti mi suku den man uman. Neks mi no du anga den man. Wan taa man Bado, a man taki Milanda, mi o soli yu tide. Mi taki baala, ná soli, mi a no fetiman. A mi mati mi kon luku, a Daabana mi kon luku. Èn Daabana, a man na kabiten, na kabiten famii, a boi fu a man seefi na kabiten. Den sama de na kabiten, na a kabiten mi kon luku. Luku den sopi di mi tyai kon dape. Den sopi ya, den sani ya na Daabana mi tyai den kon gi en. Daabana a mi mati, a man a kabiten. Efu u taki u e kon feti, a buto di u o pai, a buto dati o bigi. Bika na a kabiten mi kon luku, mi á kon a toobi. Mi á kon fu kon feti anga sama. Likanau mofu disi e pasa. Daabana, mi taigi Daabana taki luku Daabana, a yu mi kon luku, ma wantu man de ya, den man wani feti anga mi, mi á du den man neks, ma den man wani feti. Mi taigi Daabana taki Daabana, yu abi fu bali den man ya. Wan man be de ape den e kai Bado. Da Bado, den man ya den Bado, Bado. Bado taki Milanda, mi o soi yu. I meke en langa a Facebook, Milanda. I meke en langa a Facebook. Mi taki, hè, ma san mi du anga yu bigi so? San mi du anga yu bigi so? A man taki mi o soli yu, Milanda. Mi taigi a man taki baa Bado, mi á kon a toobi. Na Daabana mi kon luku, luku Daabana ne mi kon luku, a man de a mi mati. A man a gaansama. Taki Daabana, taki anga den baala fi yu ya, taki anga den, bali den meke den tapu wanten. Bado, abi a Bado ligeli, taki Milanda, mi anga yu tide. I meke en langa. Mi be taigi yu taki mi anga yu o miti. Mi á be taigi yu taki mi anga yu o miti no, Milanda. Ko, den man ya. Mi anga a man de ape e taki e go, e taki e go dape te a man taki a bun. A bun, di na yu a ligeli. I de fi yu rustig a ligeli. Da a bun. Ma i mu e oli leikenen te yu e taki, i mu e oli leikenen. I mu e oli leikenen te yu e taki. Abi a Bado, i so mi taki Bado. Mi á kon a toobi sani, na Daabana mi kon luku. Daabana. A man a mi mati, na a man mi kon luku, mi á kon a toobi, mi á kon a feti. A man taki a bun. Tu taa man kon e kon. Taki u o soli a man ya wan sani. A taa man Bado. A man taki baala, kon u fika a sani ya, a man a politiki sani a man e taki, a man á du noti anga wi. Noti noti a man á du anga wi, a man e taki en politiki sani, a man á du noti anga wi. A politiki sani a man e taki, èn a man á lei, den sama e pina tuu. Miranda á lei, den sama fu u e pina tuu. Dus fika a man meke a taki en sani, a man á lei. Bika efu na lei a man be e lei, da na be taa toli, ma a man á lei, den sama fu u e pina tuu. A dati a man Bado taki. Mi taki a bun. Di na so Bado, a wan fu den wan man den e kai Bado, i sabi den man di a Alikanau sama. A man taki a bun. Di na so u taki, da a bun. A taa mati fu mi, a mati fu mi di mi be go luku, da a Bana, da a Bana fu Alikanau. Da a Bana taki: Miranda, i si fa den be e meke den sani fu dape? A lulu mi be e lulu den. A paiman di den be o pai te a kaba. Kande den be wooko hii yali, den á be man bai a sopi de. Sama nái go luku kabiten da i de ape e meke enke dagu. Sama nái komoto te a foto kon luku kabiten da i de ape e ligele meke enke dagu. Da u e pina te a pina. Taki so, u yee tok. Dus a so den toli e taki kaba. A so den sani e waka. Dus mensen, oké, disi a no politiki tori mi be kon taki. A sani na paisa e taki. I mu abi i paisa, da te i abi i paisa, da i de frei. Mi abi mi paisa, mi de anga mi paisa, mi paisa san mi abi, mi paisa nái kaba. Daarom no wan sma nái kon soi mi no wan pikin tingi gogo sani. No wan sma. Te bepaalde meid, te den man sende den pikin tingi gogo sma, te den sende den taki go fuufeli Miranda. Of go klets Miranda. Of den e teki mi a ini omen sani fu den. Wantu pikin skeri boi. San mi e du? Na blokeri mi e blokeri den puru. Mi nái go hari taki anga den. Mi nái go hari taki anga den, na blokeri. Na blokeri mi e blokeri den puru. Ma ala fasi, a mun san e kon, da mi o go luku mi mati a Bana baka. A man dati na mi mati. Bai, mi o bai feifi bata a sopi, tyai go gi a Bana. Èn da a man di wani, da meke a sekeseke baka. Wanten mi e go luku a Bana, efu mi taki mi e go luku da a Bana, a no den Bado mi e go luku. Te mi taki mi e go luku da a Bana, a no den Bado mi e go luku, na den da a Bana, na a Bana mi e go da a Bana. Da Bado no mu de dape, da Bado e bereken taki yu o kon fuufeli Miranda, terwijl na kabiten mi e go luku. Efu mi e go luku a kabiten, mi e tyai mi sopi go gi a kabiten. Da no wan Bado no mu de ape fu denki taki yu o kon fuufeli Miranda. Bika na a kabiten mi e go luku. I mu sidon rustig, tapu afstand, da i mu luku fa Miranda e taki anga a kabiten, anga a kabiten famii. A dati na lesipeki. Kaba taki, bye bye, ciao. One love. Odi. We balo di mensen. Disi no be de wan politiki tori. Disi na wan heri tra tori u be kon gi. A no politiki sani u be kon taki. Den sma san e fuufeli wi, den sma san e teki mi a ini rommel, den sma dati mi e blokeri alamala puru. Mi no abi ten gi den sma dati. Omdat den sma de skeri, den no abi moni, den e pina. Mi no abi ten gi den sma dati. A no den bunbun followers fu mi mi e taki. A no den bunbun followers fu mi mi e taki. Den bunbun followers fu mi, na den mi e taki. Den sma dati. One love. Ciao.